Shv̀ngbè kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m bø̀ng tèrìò mvshǿl taq nø Miwà móng taq svté gvbà tiq pè í we Jack Ma ò lvpat mvshǿl svng tá lúnshìlv́m longe. Cv̀mré lvpat taq dvshà nø deni bvt taq svté gvbà tiq pè bø̀n lú ngì we Miwà móng taq kèní Jack Ma nø paqzí zùng taq English kà cv̄nshì mvlún yà ngò we í nø zaqlè rì taq kèní dvgø̀ nǿng naq høqshaq welòng kà shá lúnlv́m cv́n dvzaqshì yà ngì. Angò zùngmà bvt taq cv́m bóy rì ang boqboq krvtsǿm nø paqzí zùngrì taq bv̀nlì shokshì we ínìgø bv̀nlì mvlú nò nø university tiq lòng taq tiq shvlá taq 12 dola wa lú nò we English lìga shvngøt svra wáshì yà ngì. Tiqni rvtø̀ taq America móng svng tuqá mì nø internet wa we svng yv́ng pv́ngshì yà ngì. Tiqni rvtø̀ taq a ngí sháò we English lìga nvng welòng internet taq kèní angmaq Miwà móng nvng mònggàn svng wulaq bv̀nlì rì wàlv́m dvdvmshì yà ngì. Angò company í we Alibaba svng wà lú ngà mèpvng tiqni vdòng taq billion ku lú nò we Miwà móng dv̀nò svté vtvng tiq pè í ráì we Jack Ma ò lvpat taq kadø wa dvzaqshì lú ngì we mvshǿl svng tāshàí. Jack Ma nø 1964 nǿng September 10 ni taq Miwà tóng laqyà hang bv̀nlì wa we tiqrvp taq kèní Hangzhou myuq taq shøq yà ngà. Ang nøngnvm taq angnvm tiq pè nvng ang mèpvng angnvm tiq mè vl we íe. Ang nøngnvm nø dvshá mvré í we lvpat taq zùng long yà ngì we íe. Jack Ma angò cv̀m lvpat taq dvshá mvré zùng baqzí cv̄nshì yà ngì nø rvmnvng rì í gø gvzà mvnyvmá mò we vhǿm yà ngà. Jack Ma nø English kà nvng kàru gvzà shá myǿ we tiq pè í yà ngì. Ang vl we wamà taq English lìga sha we vsvng tiq gǿ gø màvl we mvtaq lìga bok gø màvl nø paqzí zùng taq gø English lìga mvcv̀nàò wae. 1972 nǿng taq American móngdàn øpshú pè Richard Nixon Miwà móng svng zaqlè wàng tuq ráì mèpvng nø Jack Ma ang vl we Hangzhou myuq svng zaqlè gvzà tuq ráì. Wedvgvp Jack Ma nø vsháng mvgágá zaqlè vl we yøprá rì taq di nø English lìga shvngøtshìlv́m dvpvt zibè mvlushì nø tvrà shølshú wáshì nø cv̄nshì ráì we rvtø̀ dvgø̀ nǿng høqshaq naq yà ngì. Nvmlat taq ang bø̀ng mvdø̀ng nø Ma Yun í nø English zaqlè tiq pè taq kèní Jack wa nø bø̀ngzí bǿà mèpvng Jack Ma wa nø bø̀n lú ngì. Jack Ma tiq pè pàwálv́m wedv́ngte English kà shá myø̄e ma. Wervtø̀ taq Miwà móng vdòng English kà nvng lìga sha we vsvng gvzà mvvl we mvtaq communist upkv́ng tvrà taq vl we í nø móngdàn vsúyaq taq kèní mònggàn móngdàn rì nvng vtoq vtiplv́m bv́ngkà gvlaqshì rvtø̀ gø íe. Jack Ma taq kèní wedang nvng sing nø Miwà móng nvng dvgá wv́ngzà móngdàn rì vtoq vtiplv́m bv́ngkà tànaq nò we tiqni taq wv́ngzà kà í we English kà èsha we í nìnø ang lvpat vháng lúnlv́m íe wa nø kv́me. Jack Ma angò lvpat taq paqzí dang nvng dvda mò we bv̀nlì angpv̀npv̀n taq ang boqboq krvtsǿm bǿì we íe. American móngdàn Harvard University svng góng lúnlv́m dvpvt 10 boq shokshì yà ngì we ínìgø mvlún yà ngò. 1988 nǿng taq zùng dv́ng bǿà mèpvng bv̀nlì lúnlv́m dvpvt company 30 lòng høqshaq bv̀nlì shokshì bǿì we ínìgø tiq lòng taq gø ang svng màtōv́m yà ngò. Miwà pyadadvp svng gònglv́m vní boq shokshì we taq shokshì we pungwà gǿ taq kèní vbì gǿ vbá we taq ang tiq gǿí wa vbá mvlú nò. KFC sing taq bv̀nlì wàlv́m 24 gǿ shokshì we taq gø 23 gǿ vbá we ínìgø ang tiq gǿ nø ngv́mshì yà ngì wa nø shǿnshì we íe. Jack Ma nø university tiq lòng taq English lìga shvngøt we svra tiq pè wáshì nø shvlá zibè tiq shvlá taq 12 dola lú nò we ínìgø angò lvpat tvnù mvnggá nø gvzà te dø gv́lshì pè íe. 1990 nøng tuq ráì mèpvng nø Miwà móng øpshú Deng Xiaoping wvl taqkèní Miwà móng wulaq bø̀nlì rì bv́ngkà tànaqnà we mèpvng Miwà móng nø tiqni mvdv̀m tiqni wulaq bø̀nlì rì taq vháng mvnshì lú ngì. Àng nø sùng svra bø̀nlì kèní narshì nø Miwà nvng English kà tvlē we company tiq lòng wá pvngaq nø 1995 nøng taq nv̀mlat boq America móng svng zaqlè tiq gǿ nvng zv̀ná mì kvt computer internet wà lòng svng yv́ngpv́ngshì bǿì. Wemèpvng nø computer paqzíshà we rvmnvng rì nvng mvngūshì nø Miwà nvng wv́ngzà móng rì dvhøq taq wulaq bø̀nlì wàlv́m dvpvt China Page website svng wá pvngaq nø kvt wv́ngzà móngdàn rì nvng vtoq vtip lún bǿà nø internet kèní dvrè nv̄m we wulaq bø̀nlì wàlv́m dvgǿshì ráì. Inìgø pø̀kv̀msùng lv́ngrà we dang taq vdv́ngkéò weí móngdàn vsúyaq nvng mvngú we bø̀nlì wa we taqkèní pø̀ nv́ngshì nø dvzaqshì lú ngì. Vbì nǿng vleá mì mèpvng 1999 nǿng taq nø àng rvmnvng rì 17 gǿ nvng shèa mvngūshì nø internet page tiq lòng poqpà ngò we taqkèní Alibaba wa nø tǿò we company svng wá pvng bǿà. Àngò Alibaba company nø tiqni mvdv̀m tiqni vháng lú ngì nø online kèní dvrè nv̄m we wulaq bø̀nlì taq gvzà bø̀ngté bǿì we íe. Àngò welòng company nø vsvng 15 gǿ taqkèní wá pv́ngshì bǿì we ínìgø dèni rvtø̀ taq nø àngò bø̀nlì wá dvzømshúrì 30,000 rvzé gǿ høq bǿà we íe. Àngí lún bǿà we pø̀kv̀msùng nø dollar 20 billion íá mì nø Mìwà móngdàn taq svté vtvng tiq pè bø̀n bǿì. Jack Ma àng shø̀n we kàrì taqkèní paqzí lushì shvla we kàrì nø àng dèò lvpat taq wá mèyǿ we lòng svng wá nà lø nò. Èwà lú ngò dvgvp ø shvlá vtvng dèzaqshì dèzaqshì we taq mvbø̀n long we nø mv-vl. Dèni nv̀mchv̀ng mø̀ò nø døe nvpni téwà dø longe. Inìgø tv́ntiqni nø nv̀mchv̀ng shór nø gáng longe. Nøt èdvt we í nìnø gáng long svng vtoshì mèlún lú ngò. Bv̀nchvtrì vhǿmshì rà kvt mènà zing ni dèbù pàwálv́m wani bv̀nchvtrì taq vjú vl we tvràrì vl we íe. Nà nvng vtøl we vsvngrì taqkèní ècv̄nshì. Inìgø àngmaqí kadø wàò lòng svng chvpdvp vbóng dø mèwani àngmaq nvng chvpdvp vbóng dø èwà daqò kvt nà krvtsøm jáòe. 21 yaqzuq taq vháng lúnlv́m nø nàò dvzømshúrì nø nà mvdv̀m téwà mvdaq we vsvngrì laqí ngà svng Crazy Jack dvrū pè wa nø ètǿnge. Ngà nø dvrū tiq pè dø bø̀nlì dvzaqshø̀ng we í rvtnø wekà taq ngà mvzāng. Inìgø ngà nø àngdé tiq pè nø mv-ǿng. Pagø mèwa we tiq gǿ taq jø̀ngjǿng ni pà tiq pv̀n gø bø̀nlv́m mv-vl da wa nø shø̀n yà ngì. Shv̀ngkà taq shvnøng we shvngbe kaq svng oqà